সকালে যাই আর এখন আইছি। বাইরে থেকে আসে স্থানীয় মানুষ, এভরিথিং, সব ধরনের মানুষ আসে। লালগুলা 620 টাকা পিস, আর সোনালি যেটা আছে এটা আপনার কেজি 310 টাকা। 750 টাকা আড্ডি মাংস, খালি মাংস 900 টাকা। আমরা বাজারে আসেন জানি, আমরা ভালো ভালো মাল আছে আমরা দোকানে। Looking to expand your business in the UK? UBM takes care of everything: company registration, UK bank account, pay, insurance and tenancy. Start with UBM. Expand with confidence. দর্শক, ইউকে বাংলা লাইভ এবং ইউবিএল টিভির জনপ্রিয় বাংলা স্ট্রিটে আপনাদেরকে স্বাগত জানাচ্ছি আমি আবুল হাসনাত। আজকে আমরা আছি সিলেট শহরের খুব সুন্দর একটি বাজার, যে বাজারের জিনিসপত্র দেখলে খুবই ভালো লাগে, সেরকম একটি বাজার। সেই বাজারটি হচ্ছে শাহপরান বাজার গেটের বাজার। একদম জীবন্ত তরতাজা মাছ পাওয়া যায়। আপনারা দেখছিলেন যে একদম জীবন্ত মাছ পাওয়া যায়। এই মাছগুলা নড়তে দেখে খুবই ভালো লাগছে। আমরা একটু দোকানির সাথে কথা বলবো আর জানবো যে এই মাছগুলা ওনারা কোন জায়গা থেকে নিয়ে আসেন। মুরব্বী, এই মাছগুলা আপনারা কোন জায়গা থেকে নিয়ে আসেন? আমরা তো আড়ত থেকে নিয়ে আসি। একদম জীবন্ত মাছ, এগুলা জীবিত থাকে কিভাবে? এটা পানি দিয়া রাখা যায়, পানি দিয়া ভিজে আপনার ড্রামের মধ্যে জিয়াইয়া রাখলে জীবিত থাকে। আপনার দোকানে কি ধরনের মাছ আছে এবং কোনটার দাম কত আজকের বাজারে? আজকের বাজারে আপনার গ্রাসকাপ আছে আপনার 280 টাকা কেজি, কার্পু আছে আপনার 250 টাকা কেজি, আর তেলাপিয়া এটা এই ছোটোটা বিকে 200 টাকা, আর বড়টা বিকে 220 টাকা, 30 টাকা। এই বাজারের বেচা-বিকি কেমন আজকে? আছে, ইনশাল্লাহ খুব ভালো আছে। সব কি স্থানীয় মানুষ আসেন নাকি বাইরের থেকেও আসেন? বাইরে থেকে আসে, স্থানীয় মানুষ, এভরিথিং, সব ধরনের মানুষ আসে। আপনার সকালে এটা বাজার মানে আপনার রেগুলার, এভরিডে, প্রত্যেক দিন গিয়ে বাজার আপনার। এই সকাল 8টা থেকে রাতের 11টা 12টা পর্যন্ত চলে। আপনি কত বছর যাবত ব্যবসা করছেন? এখানে আপনার হয়ে গেছে প্রায় 8-10 বছর। বাজার যতদিন চালু হয়েছে ততদিন থেকে আমি। আজকে ব্রয়লার রেট আছে কি 160 টাকা, আর কোয়েল পাখি মাঝারি সাইজ আছে, এটা আপনার 35 টাকা পিস। লালগুলা 620 টাকা পিস, আর সোনালি যেটা আছে এটা আপনার কেজি 310 টাকা। আমরা সব দিনই ভালো। আর একটা আছে বৃহস্পতিবার, শুক্রবার, এটা সবচেয়ে বেটার, ভালো ব্যবসা। 750 টাকা আড্ডি মাংস, খালি মাংস 900 টাকা। লাগবে বালা উঠতে চলে, বিভিন্ন জায়গাতে সাধারণ বালা চলে। প্রায় 30 বছর। পেঁয়াজ জায়গা। দর্শক, আমরা এখন একটা তরকারির দোকানো আছি, আর আমরা তো, আমার কাছে আছে একজন মহাজন, আমরা তার কাছ থেকে জানবো আজকে বাজারো তরকারির দাম কত। জি, ও আছে, জালি কুমড়া আছে 60 টাকা পিস, লেবু আছে 30 টাকা আলি, আম আছে 60 টাকা কেজি, ভেন্ডি আছে 50 টাকা কেজি, ঝিঙ্গা আছে 60 টাকা কেজি, কেরেলা আছে 60 টাকা কেজি, লুবিয়া আছে 70 টাকা, টমেটো আছে 40 টাকা, শসা আছে 40, ধনিয়া পাতা শ 10 টাকা, বেগুন 50 টাকা আছে, কাঁচামরিচও কেজি আছে 70 টাকা, আলু আছে 25 টাকা, কলা আছে 30 টাকা আলি। আর আমরা বাজারে আসেন জানি, আমরা ভালো ভালো মাল আছে আমরা দোকানে, আপনারা সবাই আসবেন। দর্শক, আমার আতো দেখরা নি তেতুই, এই এক মোছা বা এক ব্যাগ তেতুই প্রায় ওজন অইব গিয়া 1 কেজি, আর 1 কেজির দাম বর্তমান বাজারে চলে 120 টাকা। কত সুন্দর তেতুই, দেখেই আসলে খাওয়ার ইচ্ছা হয়। আর তেতুইগুলা দেখিয়া মনে হইলো যে অন্য কোনো বাজারো আসলে ইলা তেতুই দেখা যায় না, একমাত্র শাহপরান বাজারোই আমরা এটা দেখতাম পারছি। প্রচুর শাক আছে, বিভিন্ন ধরনের শাক, একটু আপনারা দেখাই আমরা। এটা হইলো গিয়া ডেঙ্গা শাক, বড় বড় ডেঙ্গা। আর আছে লগে কদু পাতা। এরপরে অইল গিয়া এই সাইডে আপনারা দেখতা পাররা যে ইনো কলম শাক, ইনো কলম শাক আছে। এরপরে অইল গিয়া আবার এই সাইডে আছে নালি আগ। আপনারারে একটু নালি আগ দেখাই, নালি আগ। এর বাদে অইল গিয়া ছোট ছোট ডেঙ্গা শাক। আর অইছে গিয়া পুঁই শাক, ইনো সুন্দর সুন্দর পুঁই শাক আছে। পুঁই শাক দেখলেই আসলে খাইবার ইচ্ছা হয়। এরপরে অইল গিয়া পালই শাক। এই শাকর নাম আসলে অনেকেই জানইন না। এটা অইল গিয়া পালই শাক। এই পালই শাক আপনারা ইনো আইলে খাইতা পারবা। এই পালই শাক ছাড়াও ইনো আছে দেখউক্কা ছোট ছোট আটি করা লাল শাক। লাল শাক ছাড়াও আছে ধনিয়া পাতা, দুই তিন ধরনের ধনিয়া পাতা। তো শাহপরানো বাজারো আইলে আপনারা বিভিন্ন ধরনের শাক পাইবা, খালি শাক সবজি নায়, আরো অন্যান্য জিনিস পাইবা। 10 টাকা আটি বেচি বাবা। সবটি বেচতে পারো নি? কোনোদিন হয়, কোনোদিন না। রোজ রোজ আও নি? আই কোনোদিন শরীর ভালা লাগলে আই, না হলে। কোন সময়? বেচো কোন সময়? সকালে যাই আর এই এখন আইছি। একলা একলা রে বাবা। কচু শাক। এখানে শাহপরান বাজারে আসলে আপনারা দেখবেন যে বাগানি, অত্র আশেপাশে যত বাগানি আছেন, বাগানিরা এই কচু শাক এখানে নিয়ে আসেন। এই কচু শাক ছাড়াও আরো কয়েকজন অনেক কিছুই নিয়ে আসেন। আপনারা যারা এই ন্যাচারাল জিনিসগুলো কিনতে চান, তারা অবশ্যই শাহপরান চলে আসবেন।